بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، اور میں تہاݙا اپݨا خادم رضوان حسین۔ اور ناظرین، ایں شعر دے نال میں اپݨے پروگرام دا آغاز کریساں کہ ڳالھ ٹر پئی ہے، ایکوں پندھ کریندا ݙیکھیں، ڳالھ ٹر پئی ہے، ایکوں پندھ کریندا ݙیکھیں، اے نہ سمجھیں کہ میݙی منزل کوں زمانے لڳسن۔ ناظرین، ساݙے خطے دے وچ سب توں زیادہ پریشانیاں اٹھاوݨ والا جیڑھا طبقہ ہے، اوکوں آہدن مزدور۔ اور محبوب کشمیری صاحب ساݙے نال موجود ہن۔ ہک تاں انہاں دا ناں محبوب کشمیری ہے، اور یقیناً اے مزدوراں دے محبوب ہن، اور اوویں ہی پیار کریندن مزدوراں دے نال۔ انہاں کولوں ڄاݨدے ہیں، اڄ ماشاءاللہ جھوک ٹی وی دی زینت بݨے ٻیٹھن، اور انہاں نال ڳالھ کریندے ہیں کہ ایں ٹائم موجودہ ساݙا مزدور ہر دور دے وچ پریشان رہیے، لیکن ایں ٹائم یقین منو، خدا دی قسم، بعض اوقات اساں مزدوراں دے حالات ݙیہدے ہیں تاں ساݙا دل خون دے آنسو روندا ہے کہ جیڑھا بندہ مزدوری کرݨ والا ہے، جیندے کول فن ہے، ہنر ہے، اوندے باوجود او بھیک منگݨ تے مجبور تھی ڳئے۔ کیا آکھسو محبوب صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو جھوک ٹی وی کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے موقع دیا۔ عرض میں یہ کروں گا کہ بھٹہ صاحب نے مزدوروں کے مسائل کے اوپر بھرپور روشنی ڈالی ہے۔ میں صرف تھوڑا سا عرض کروں گا کہ ہمارے قوانین تو سب موجود ہیں، ان پہ عمل درآمد اگر ہو جائے تو شاید مزدوروں کی، شاید لفظ استعمال کر رہا ہوں، کہ مزدوروں کی قسمت جاگ دے۔ ہمارا کوئی بھی ایم این اے، ایم پی اے صاحب، میں آپ سے بھی درخواست کروں گا کہ جیسے آپ نے ہمیں بلایا یا دعوت دی ہے، ایسے ہمارے کسی ایم این اے، ایم پی اے کو بلائیں اور اسے کہیں کہ صرف وہ ورکر کی ڈیفینیشن بتا دے۔ واہ واہ۔ کہ ورکر کی ڈیفینیشن ہے کیا۔ مزدور کے مسائل کا اسے کیا پتہ ہوگا، اسے یہ نہیں پتہ کہ ورکر ہے کیا۔ محبوب کشمیری صاحب، جیڑھا بندہ گھر ٻاہندا ہے ٹھڈے اے سی تلے، گݙی چ ٻاہندا ہے ٹھڈا اے سی، جیکوں نہیں پتہ غربت کیا ہے، جیکوں ہک ماہ رمضان آندا ہے نا، تے انسان کوں قدر دا پتہ لڳدا ہے، اللہ رب العزت دیاں ݙتیاں ہوئیاں نعمتاں دا پتہ لڳدا ہے، بکھ کیا ہے، پیاس کیا ہے۔ انہاں لوگاں کوں کیا پتہ جیڑھے سونے دا نوالا کھا کے پیدا تھئن، انہاں کوں کیا پتہ؟ تہاکوں ساکوں ایں واسطے پتہ ہے کہ تساں اور اساں غربت کوں بڑے قریب توں ݙٹھا ہے۔ تہاکوں اور ساکوں پتہ ہے کہ جیندے گھر بیٹی جوان ہووے، او کتنے ک پریشان ہوندا ہے۔ جیندے گھر پنج ٻال ہوون اور تنہا بندہ کماوݨ والا ہووے، او کتنے ک پریشان ہوندا ہے۔ جیندے گھر بجلی دا بل ݙیوݨ دے پیسے نہ ہوون، او کتنے ک پریشان ہوندا ہے۔ جیندے گھر کرایہ ݙیوݨ واسطے پیسے نہ ہوون مکان دا، او کتنے ک پریشان ہوندا ہے۔ تے تساں انہاں لوگاں کوں سوال کریندے پئے وے جیڑھے کناں توں ݙورے ہن، اکھیں توں اندھے ہن۔ ساݙی بدقسمتی ہے کہ اساں، انہاں انھیاں ݙوریاں دے بغیر ساݙا گزارا کوئی نہیں۔ دیکھو، خواتین دی مخصوص نشستاں ہن، سینیٹ نشستاں ہن، ہر جاگے نشستاں ہن۔ صرف اگر نشست نہیں ہے تو کسے مزدور دی کسے اسمبلی چ کوئی نشست نہیں ہے۔ میں درخواست کراں گا اس توں، حکومت توں وی اور جناب توں وی، کہ ساڈے اس مسئلے نوں کم از کم ہائی لائٹ تاں کرن، سانوں وی مخصوص نشستاں دتے جان، تاکہ سو ایہ تاں انھے نیں تے ڈورے وی ہن، جیہڑا تساں فرمایا کہ نہ انہاں نوں سجھائی دیندا ہے تے نہ انہاں نوں سنائی دیندا ہے۔ کم از کم اساں اپنے مسائل خود اتھے اسمبلی بیان تاں کریے کہ سانوں کیا مشکلات ہن اور ایہدا حل وی نال دسیے۔ او لوگ ساڈے تے آ گئے ہن اور آنا وی انہاں ہی ہے، کیونکہ ساڈا تاں کسے گنجائش ہے ہی کوئی نہیں، ساڈی روٹی نہیں پوری ہو سکدی، اتھے تک سوچنا وی بہت مشکل ہے۔ قوانین دا ایہ کہ دیکھو، لیبر کورٹ توں شروع ہو کے سپریم کورٹ تک ہر جرم دا سرکاری وکیل مقرر کیتا ہے۔ اک مزدور طبقہ ہے کہ جنوں کسے وی عدالت وچ کوئی سرکاری وکیل دی سہولت میسر نہیں ہے۔ اس توں وڈا ظلم کیا ہو سکدا ہے کہ نہ داد فریاد، نہ کوئی ساڈی گل سنن والا، نہ کوئی سمجھن والا، نہ اس تے کوئی عمل درآمد کرن۔ اک قانونی رستہ ہے جی قوانین وچ کہ تسی عدالت چلے جاؤ۔ سب توں پہلے وکیل صاحب کہندے نے، "بھئی لیاؤ ہاں بھئی فیس۔" بھئی باقی نوں سرکاری وکیل ہے، کم از کم سانوں سرکاری وکیل دی لیبر کورٹ توں شروع کے اتے تک دتا جاوے، تاکہ او ساری دریافت فرمایا۔ سب توں وڈا جیہڑا ہے قوانین تے عمل درآمد اور ساڈی رہنمائی ایم این اے، ایم پی اے کرن۔ انہاں کول جا کے پچھ لو، کہندے نے، "او مل کیا ہوندی اے؟" او بھائی، مل ہوندی اے تے اسی کماندے آں، تاں ساڈی کھٹی تساں کھاندے ہو۔ او چھوڑو ایں ڳالھ کوں، سڑک دی ڳالھ کوں۔ او اساں سڑک نوں بھئی کیا کرنا ہے؟ او سائیں، کوئی سولنگ لوا گھنو۔ او بھائی، گولی مار سولنگ نوں، روٹی ہوئے گی تے سولنگ تے آواں گے۔ دوائی؟ او چھوڑو، سرکاری ہسپتال چلو ونڄ۔ او بھائی، سوشل سکیورٹی ساڈے پیسے لیندا ہے، ساڈی سب کجھ دیندا ہے، لیکن اگر ساڈی امداد کرن، ساڈے نال جاون کسے اچھی جگہ تے، ساڈی سہولتاں پیدا کرن۔ کوئی خدا دا اس ٹائم رحم ہی منگ سکدے اللہ کولوں، اللہ تعالیٰ توں ہی رحم کر اور انہاں نوں ہدایت کر۔ لیکن محبوب کشمیری صاحب، میں آن ایئر پروگرام دے تہاݙے نال ہک وعدہ کریندا پیاں اور اے حلفاً تہاݙے نال میرا وعدہ ہے، مزدور واسطے جھوک ٹی وی دی تہاکوں جتھاں ضرورت ہووے، کہیں مظلوم واسطے تہاکوں جھوک ٹی وی دی کتھائیں وی ضرورت ہووے، بغیر کہیں لالچ دے، بغیر کہیں مطلب مقصد دے، جھوک ٹی وی 24 آور تہاݙی آواز ہے اور تہاݙے نال خوبصورت لڳدا ہے۔ اے میرا آن ایئر ریکارڈ ہے کہ تساں جتھاں وی تہاکوں ضرورت پووے، لیکن کال کرݨا تہاݙا کم ہے، پہنچݨا ساݙا کم ہے۔ کیونکہ اے چینل بیسیکل ہے غریب لوگاں دا، اے چینل ہے مزدوراں دا، اے چینل ہے کساناں دا، اے ساݙے اس طبقے دا چینل ہے، کیونکہ ہر جگہ دے اتے تاں ساکوں نہیں سݙیندے نا۔ تہاکوں پتہ ہے کہ جتنے وی چینل ہن، کتھائیں کوئی غریب دی نمائندگی کائنی، کتھائیں کوئی مزدور دی نمائندگی کائنی۔ آخری سوال جناب نال کریساں، ماشاءاللہ اڄ تساں جھوک ٹی وی دا وزٹ کیتا ہے، جھوک ٹی وی تے آئے ٻیٹھے وے۔ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز جیڑھی نمائندگی ایں ٹائم کریندا پئے، کتنے پرسنٹ تساں ایندے تے مطمئن وے؟ میں تے جناب اس طرح 100 پرسنٹ ہاں مطمئن۔ نال ہی میں درخواست کراں گا، ساڈے اسٹیٹ ایریا چ بے شمار ملاں ہن۔ اگر جس طرح جناب نوں ٹائم ملدا، کسے ٹائم وی، مطلب جدوں تہاڈا دل کرے، چھٹی ہوندی 4، 5 بجے، اتھے نکل جاؤ روڈ تے، کوشش کرو ساڈے ایم پی اے صاحب نوں وی بلاؤ۔ جیہڑی فیکٹریاں نیں، اتھے ایم پی اے صاحب نوں کہو، آؤ جی مہربانی کرو، انہاں نوں نال کھڑا کرو، اسی وی آ جاواں گے نال۔ مزدور توں وی پچھو بھئی انہاں دی کارکردگی ہے کیا۔ اگر مہربانی کر سکو، وقت کر سکو، بہت اچھا ہے کہ تسی اک غریب آدمی، غریب طبقہ ساڈا اور بے یار و مددگار ہے، اس دی تسی نمائندگی کرو گے، مدد کرو گے، اس دا تہانوں اجر اللہ تعالیٰ دے گا، کوئی اس دا اجر نہیں دے سکدا۔ غریب دی مدد دا اجر جے اللہ تعالیٰ دیندا، غریب تاں دے ہی نہیں سکدا، یا دعا دے سکدا ہے یا اللہ تعالیٰ کول اگے ہتھ کھڑے کہ یا اللہ تعالیٰ انہاں دی بہتری ہو۔ میں کہندا اللہ تعالیٰ اس وسیب تہاڈے ٹی وی نوں ترقی دے اور چار چاند لاوے تاکہ تسی لوکاں دی مزید خدمت کر سکو۔ شکریہ جناب۔ جی بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، بڑی خوبصورت ڳالھ کریندے پئے ہن محبوب کشمیری صاحب، اور یقیناً اے درد انسان دی زبان تے اوں ٹائم آندا ہے جݙݨ تساں درد کوں سامݨے ݙٹھا ہووے۔ جب تک تساں کہیں تڑپدی لاش کوں سامݨے نہ ݙیکھسو، تہاکوں کیا پتہ؟ جب تک تہاݙی اپݨی ذات نال نہ بیتسی، تہاکوں کیا پتہ تکلیف کیا ہے، درد کیا ہے، بکھ کیا ہے؟ تے ناظرین، بڑی خوبصورت ڳالھ بات تھیندی پئی ہئی۔ تے میاں صاحب نے بڑا خوبصورت شعر لکھیا کہ دنیا اتے رکھ توں بندیا ایسا بہݨ کھلوݨ، دنیا اتے رکھ توں بندیا ایسا بہݨ کھلوݨ، توں آویں تے ہسݨ سارے، ٹر جاویں تے روݨ۔ ناظرین، ساݙے ایم پی اے، ساݙے ایم این اے، ساݙے لیڈران، انہاں کوں چاہیدا ہے کہ کم سے کم دنیا دے اتے ایسا ایک معیار بݨا ونڄو کہ جݙݨ تساں دنیا فانی توں چلے ونڄو تاں لوگ تہاکوں اچھے الفاظاں چ یاد کرن۔ اور ہر شخص کوں چاہیدا ہے کہ اپݨی فطرت، اپݨی طبیعت، اپݨا حسن اخلاق ایں طریقے دا رکھو کہ کم سے کم جیندے نال تساں ملو، او دوبارہ تہاݙی ملݨ دا طلبگار ہووے۔ نہیں، ایسا نہ ہووے کہ تساں آؤ تے اڳلا آکھے کیڑھے ٹائم جان چھٹسی، تساں نہ ہووو تے اڳلا آکھے شکر تے الحمدللہ۔ تے ناظرین، ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، اپݨے میزبان، اپݨے خادم رضوان حسین کوں ݙیسو اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔